Partidu Kongresu Nasionál Rekonstrusaun Timor-Leste, CNRT, depozita konfiansa ba José Manuel Ramos Horta sai kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, hodi kompete iha eleisaun prezidensiál loron 19, fulan Marsu tinan 2022. Desizaun partidu CNRT ne'e liuhusi Konferénsia Nasionál partisipa husi konferensista na'in 1600 resin iha Dili, domingu, loron 23, fulan Janeiru, tinan 2022. Konferénsia Nasionál ne'e ho tema Konsolida Partidu hodi hatuur fila fali orden konstitusionál no hametin Estadu Direitu Demokrátiku ne'ebé hala'o iha fulan Janeiru tinan ne'e. Prezidente partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, hateten partidu CNRT rekomenda ba José Ramos Horta atu prienxe rekizitus neen ne'ebé vigora iha Konstituisaun RDTL. Dada situasaun polítika atuál, ne'ebé presiza tebes partidu CNRT ninia envolvimentu diretu iha prosesu kona-ba eleisaun prezidensiál, hodi propõe fali orden konstitusionál iha nasaun ida-ne'e. Konsidera katak iha ninia reuniaun iha loron 17 de Janeiro 2022, tuir artigu 33 Estatutu partidu nian, Komisaun Polítika Nasionál deside organiza konferénsia nasionál ida-ne'e hodi foti desizaun kona-ba kandidatura ba Prezidente da Repúblika no hasa'e deliberasaun kona-ba kritérius ne'ebé tenke orienta partidu atu fó apoiu ba kandidatu ba eleisoens prezidensiais ne'ebé mensiona. Nune'e, Konferénsia Nasionál partidu nian determina katak sei dúvida de kritérius obrigatórius ba nomeasaun kandidatu ne'ebé apoiadu husi partidu CNRT, ne'ebé konkorre ba eleisoens prezidensiais ne'ebé mai ne'e. Um, halo tuir, kumpre no haruka kumpre Konstituisaun no lejizlasaun sira ne'ebé vigora hela. Dois, domina ho lian ofisiál rua iha país, lian portugeza no língua tetun, língua portugeza no língua tetun, no mós tenke domina didi'ak lian internasionál, língua ingleza. Três, iha koñesimentu ne'ebé kle'an iha área diplomátika, hodi nune'e bele defende di'ak liu intereses Timor-Leste nian iha fóruns internasionais. Quatro, iha domin kbiit atu asegura orden, estabilidade no pás sosiál iha Timor-Leste. Cinco, tenke garante ho izensaun, ho rigór, no ho imparsialidade, estabilidade governativa, no tenke respeita eskrupulozamente prinsípiu separasaun poderes, ne'ebé hakerek iha Konstituisaun. Prosesu kandidatura ba futuru kandidatu Prezidente Repúblika liuhusi Konferénsia Nasionál bazeia ba artigu 27/3, aliña A, husi Estatutu Partidu, ne'ebé fó kompeténsia ba Konferénsia Nasionál hodi deside kandidatura Prezidente Repúblika. Prezidente Repúblika dekreta ona eleisaun prezidensiál liuhusi Dekretu Prezidente da Repúblika númeru 2/2022, loron 15 fulan Janeiru tinan ne'e. Molok Kay Rala Xanana Gusmão taka Konferénsia Nasionál ne'e rona mós apresiasaun, krítika no sujestaun husi militante partidu no movimentu apoiu Ramos Horta no Xanana Gusmão ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, no Primeiru-Ministru períodu 2023 to'o 2028. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.